Kitabu cha Nyakati wa Kwanza, muryango na 21. Daudi anaathala o at'u. Shethani warungarara ili arehe thabu dzulu za Iziraeli, na akimutsotsera Daudi aathale Aiziraeli. Bai Daudi akimwambira Joabu na o makomanda a majeshi akiamba, "Endani mukaathale Aiziraeli, kulaizira Beerisheba muhaka Dani. Kidza munirehere ripoti, ili nimanye kala ni angahi." Ela Joabu akimwamba, "Bwana naahende at'ue mangezeke k'ana 100 zaidhi ya zho marizho. Bwana wangu muthawali, samba o at'u osi ni ahumikio bwana wangu? Ni kwanoni unamala kuhenda vino, bwana? Kwanoni uihende Iziraeli imukosere Bwana?" Ela zho arizhonena ye muthawali we vikihenda nguvu kuriko zho arizhokala adzanena Joabu. Kwa vizho, Joabu achenda kahi za Iziraeli yosi na akiuya Jerusalemu. Gonya Joabu akimup'a Daudi yo isabu ya at'u kahi za Iziraeli yosi. Mwere muna alume 1,100,000 a kuhumira mishu, na Juda kwere kuna alume 470,000 a kuhumira mishu. Ela Joabu k'athalira Alawi na Abenjamini, kwa kukala neno ra muthawali rere ramutsukiza zhomu. Mulungu k'afwahizirwe ni ut'u uwo, kwa vizho akiadhibu Iziraeli. Daudi akimwamba Mulungu, "Nahenda dhambi bomu zhomu kwa kuhenda ut'u uu, ela vivi ninakuvoya unisamehe makosa gangu mimi muhumikio, kwani be nahenda uzuzu zhomu." Bwana akinena na Gadi, muoni wa Daudi akiamba, "Enda ukamwambe Daudi, Bwana anaamba vivi, 'Ninakup'a maut'u mahahu, utsagule mwenga, na riro ndo ndirokuhenda.'" Bai Gadi akimwendera Daudi na akimwamba, "Bwana anaamba vivi, 'Tsagula cho uhendzacho, miaka mihahu ya ndzala, hedu miezi mihahu ya kunongwa-nongwa mbere za maadhuio na mishu yao imufikire, hedu siku t'ahu za mushu wa Bwana, yani makongo mai-mai kahi za i ts'i, na malaika wa Bwana anonge-nonge kila hat'u kahi za Iziraeli yosi.' Vikara, lola ni jibu rani undironip'a ili nikamup'e ye adziyenihuma." Daudi akimwamba Gadi, "Ni mashakani zhomu, richa nigwe kahi za mukono wa Bwana, kwani mbazize ni nyinji, ela usiniriche nikagwa mukononi mwa mudamu." Bai Bwana akireha ukongo mui-mui kahi za Iziraeli na at'u 70,000 a Iziraeli makifa. Mulungu akimuhuma ye malaika ende akaalage at'u Jerusalemu, ela ye malaika arihokala anavihenda thu, ye Bwana waona na akishononeswa ni go mai, na akimwamba ye malaika mwalagi, "Vinathosha, thinya mukonowo." Ye malaika wa Bwana were aimire hehi na uwanja wa kusolera mutsere wa Orinani Mujebusi. Bwana anarehera Iziraeli makongo mai. Daudi walola dzulu na akimuona ye malaika wa Bwana aimire kahikahi ya mulunguni na i ts'i, kuno adzagwirira mushu na adzaugoloza kuloha Jerusalemu. Ndo Daudi na o athumia makigwa na laga, kuno madzavala nguwo za magunia. Daudi akimwamba Mulungu, "Kwani mino simi niriyelagiza kukala o at'u mathalwe? Mimi haki yangu ndimi niriyehenda dhambi na uthiriri ubomu. Ela ng'ondzi zino be hatha zakosani? Hewe Bwana Mulungu wangu, mukonowo naukale dzulu yangu mimi na nyumba ya baba, ela usiriche ukongo uu mui ukakala dzulu za at'uo." Gonya malaika wa Bwana akimulagiza Gadi amwambire Daudi, ambuke na akamujengere Bwana kijaja cha kwambozera sadaka kahi za wo uwanja wa kusolera mutsere wa Orinani Mujebusi. Bai Daudi akimbuka kulengana na neno ra Gadi, arirorinena kwa dzina ra Bwana. Vikara Orinani arihokala anasola ngano, wagaluka na akimuona ye malaika, na o anaye ane mariokala hamwenga naye makidzifitsa. Daudi arihokala anamudzirira Orinani, ye Orinani walola, na akimuona Daudi. Kona achambola kula wo uwanja wa kusolera mutsere, achendamuzamira Daudi hatha cho kidhangu kikiguta ts'i. Daudi akimwamba Orinani, "Nip'a uwanja wa kusolera mutsere, ili nimujengere Bwana kijaja cha kwambozera sadaka, ili wo ukongo mui-mui uariche o at'u. Niguzira kwa beiye kamili." Orinani akimwamba Daudi, "Bwana wangu muthawali nahende zho aonazho ni vidzo kwakwe. Lola ndamboza ndzao za sadaka ya kuocha, na zho vit'u zha kusolera mutsere vikale here k'uni, na yo ngano ikale sadaka ya unga. Zhosi ninavilazha." Ela muthawali Daudi akimwamba Orinani, "Hatha bule, nindahagula kwa bei kamili, sindamuhalira Bwana kit'u kiricho chako, hedu kwambozera sadaka ya kuocha iriyo isimbozerere kit'u." Kwa vizho, Daudi akimuriha Orinani shekeli 600 za dhahabu kwa cho kiwanja. Bai Daudi akimujengera Bwana kijaja cha kwambozera sadaka hat'u haho, na akimwambozera sadaka za kuocha na sadaka za dheri. Akimwiha Bwana, naye akimujibu kwa moho kula mulunguni, uriwokudza dzulu za cho kijaja cha kwambozera sadaka za kuocha. Gonya Bwana akimulagiza ye malaika awuje chowani wo mushuwe, na akihenda vizho. Wakathi uwo, Daudi arihoona kukala Bwana adzamudzigidzya kahi za ho hat'u ha kusolera ngano ya Orinani Mujebusi, ye wamboza sadakaze haho. Wakathi uwo ro hema ra Bwana riroritengeza Musa ko nyika, na cho kijaja cha kwambozera sadaka za kuocha, zhere vi ho hat'u ha dzulu ko Gibioni. Ela Daudi k'adimire kwenda mbereze ili akamuze Mulungu, kwani were anaogoha wo mushu wa malaika wa Bwana.